चल जाएगो। हाँ बड़ा भैया। इने होल लगायो तो, तो म्हारा होल की झीर काट दी इने, अब पानी फेर के ही बताए। देख बड़ा भैया, अपना कने 3 बीघा जमीन है और ये पूरी सूखेगी, और ना इनमें कुआ है और ना कई ट्यूबवेल हैगी, और अपन ने एक पानी तो कस्ता से इना गऊँ में हेड़ द्यो, वो पैसा देके, अब दूसरो पानी कसे हेड़ेंगा? और देख गऊँ में दिराड़ा पड़ रहे हैं, और अगर इनमें अपन ने पानी नहीं हेड़्यो तो गऊँ पूरा सूख जाएगा, कई होएगा इनको फिर? हाँ अरविंद, तू सही कह रियो। अपन ने किशन के उना भैया से एक पानी हिड़वा लियो, 2000 रुपया दे दिया। मुझे लगे और कोई से बात करनी पड़ेगी। अबे तो उन्ने मना कर दी कि म्हारा कने पानी नहीं है, दूसरा से बात करके एक पानी और हिड़वा दांगा गऊँ में, तो अच्छा ही पैदा हो जाएगा, नहीं तो खाबा का भी नहीं रहेगा अपने तो। हाँ बड़ा भैया, चलो गाँव में चला, कोई से बात करा, कई कोई पानी दे देगो अपने एक पानी और, तो ये गऊँ अच्छा पैदा हो जाएगा, पैसा लेगो दे देंगा अपन ओके। हाँ ले चल अरविंद, ठीक है, तू सही कह रियो, करा कोई से बात। चलो बड़ा भैया। बाजी रुको। हाँ। बाजी हम ऐसे कह रहा था कि हमारे गऊँ में नी पानी हेड़नो, तो तमारा कुआ से एक पानी हेड़ ला कई? हाँ दादा, पानी है नी यार, म्हारे तो पूरो नी पड़ रियो, तम तो जाओ यार। अरे अच्छो रमेश दा, तम यहीं मिल गया, हम तमा कने आ रहे था। क्यों, कई काम थो? हम ऐसे पूछा, तम कुआ पानी इतनी टूटे अभी? अभी तो नी टूट रियो पानी यार। अच्छा, नी टूट रियो? हाँ। तो हमारे गऊँ में एक पानी हिड़वा दो नी, हमारी जरूरत है पानी की। अच्छा, पानी की जरूरत है तो 5000 रुपये लगेगा यार। अच्छा, 5000 रुपया, ये तो ज्यादा हो जाएगा, थोड़ा बहुत कम कर लो। यार देखो, 5000 रुपया तो लगेगा, क्योंकि पानी अब थोड़ो सब कने कम पड़ गयो है। अरे तो अपनो खेत ज्यादा पानी नहीं लेगो, अपन ने एक पानी तो हेड़ द्यो है पहले ही, एक पानी और हेड़ दो, 2000 रुपया ले लीजो। अच्छा, तो तम कह रिया तो चलो, तमारे लिए 2000 कर दूंगा यार, बस इससे कम नहीं होएगा अब। ठीक है जन। हाँ, जाओ जदे छड़ पाइप अपना कुआ पे पड़या, लगा लीजो वहीं। ठीक है जन, आओ फिलहाल हम छड़ पाइप। हाँ। लो बड़ा भैया, जल्दी जल्दी लगा लो। हाँ। वो नीट करके तो हाँ करी 2000 में। हाँ। वो तो 5000 रुपये मांग रियो थो, कस्ते से 2000 में हाँ कर लियो। नीट करके मनायो ओके। हाँ। छड़ी ले हदिया। लो लगाओ बड़ा भैया। अरे तूने उल्टो ही उनको मुंह दे दियो रे। तो वो है बड़ा भैया, लगा दो। वहाँ छड़ी ला। ला। लो बड़ा भैया। लगाए मैं। ए, गारो फंस्यो रे। तो पानी आवे जब आगे जाएगो। उनक से दे रे। या भी गलत दे दी तूने। ये लग गए। चल चला, लाइट आ जाए, मैं मोटर चला दूंगा। हाँ, चलो बड़ा भैया। ठीक। ले अरविंद, अपना खेत में पानी टेट को, उनका रमेश दा का ये पैसा दिया, 2000 रुपया था ने। हाँ बड़ा भैया। ले, 2000 रुपया उनका दिया। हाँ। और ये 3000 रुपया अपन सरसों मार दवा लाया था, गऊँ में फेंकवा सारू, उनका दे दीजे, हो? हाँ बड़ा भैया। हाँ, उना अरुण के ले जाजे गेले। हाँ, ठीक है। लो बाजी, हमने पानी निकाल ली, 2000 रुपया। कितना, 2000 है? 2000 नहीं यार, मैं तो 5 लूंगा। बाजी, अपनी बात तो 2000 रुपए की हुई थी नी। तो बात हुई थी तो कई होगा यार, मैंने सोची एक आध दन में पी जाएगो, तमने तो 4-5 दिन लगा दिया। मैं 5000 ही लूंगा, मैं 5 से 1 रुपयो कम नहीं लूंगा। देखो। चलो, आओ, ठीक है, तुम 5000 कह रहे हैं तो लो, 2000 तो ई और 3000 ई है। और ठीक है जरा। ले चल भैया। अरे बड़ा भैया, बड़ा भैया। हाँ। अरे हम रमेश दा का पैसे देने गया था ना पानी का। हाँ। तो उनने 2000 रुपये नहीं लिया, 5000 रुपये लिया। क्यों? वो ऐसी कही, मैंने सोची तम तो 1 दन में पानी हेड़ लोगा, 2000 रुपया लेतो मैं, और तमने 5 दन लगाया तो मैंने 5000 रुपया ले लिया, वो सारा पैसे मैं उनके दिया, 5000 रुपया। भाई, 5000 रुपये ले लिया? यार रमेश दा की या तो गलत बात है, जब अपनी 2000 की बात हुई, 2000 लेना था नी यार। नाना, असे काम नहीं चलेगो, म्हे तो असो लगे अपने मशीन बुलवा के होल लगवानो पड़ेगो। हाँ बड़ा भैया, लगवाओ तुम तो। कद तक अपन दूसरा से पानी मांगता रहेंगे, अपने ऐसा कहीं भी नहीं मिलेगो। मैं जाऊँ कल मंडी, मशीन लेके आऊँ ना, अपन होल लगवाए अपना कुआ पे, है नी? हाँ, हाँ बड़ा भैया, लगवाओ होल तुम तो। ठीक है, मैं जाऊँ मशीन की तलाश करने। हाँ, जाओ तुम मशीन वाला भैया का। अरे अरविंद, अपने होल लगवानो थो नी, तो मशीन वाला भैया कने गो थो, और एक भैयो पानी बताए जमीन में, ओका कने गो थो। तो उन्ने अस की, जमीन में तो पानी है नी, पर वो जो मंडी में प्लाट है नी, ओमे अच्छो पानी है के, तो वहीं होल लगवा लो के, तो अपन वहीं लगवा लो, पाइपलाइन गाड़ लाएंगे अपना कुआ पे। हाँ बड़ा भैया, जैसे तमारे ठीक लगे। हाँ, असो कर लांगा, है ने? हाँ, हाँ, पाइपलाइन गाड़ लांगा अपन। सुबह कह दूँ मशीन वाला से, आ जाएगो। हाँ, सुबह बोल लो, सुबह क्यों से। हाँ, तू फेंक दे दवा। हाँ, दवा को भी फेंक। तो बड़ा भैया, अपना होल में पानी भी आ गया और कित्तो ऊंडो करवाओगा के? ये क्या अपन है नी, 500 फीट करवाएंगे, ये 300 फीट हो गए, ताकि गर्मी में पानी रहे हमें। पानी आने तो बहुत बड़ा है अपना। हाँ। बढ़िया है पानी आने तो। कितना फीट पे क्या तो पानी अपने? ये 120 फीट पे तो एक बार गैप कटे तो, और अभी यानी 350 को, मतलब 300 पे चली रही है पानी बिल्कुल। अच्छा, इतना पानी तो। बढ़िया, तो हिटतो रहे तो बढ़िया, अपनो काम चल जाएगो। हाँ बड़ा भैया। तो बड़ा भैया, ये तो 500 फीट होल का घणा पैसा हो जाएगा अपने। हाँ, देखा अब कितना पैसा हो, जोड़ के बताएगा। वो लगे 70-80 हजार तक तो हिट जाएगा। हाँ, सही है बड़ा भैया, फिर मोटर पाइप लेके आएगा, वो और लगेगा अपने भाई। हाँ, वो तो 3-4 लाख को काम होगा पूरा टोटल। तो कई करे, अपने पानी भी चाहेगो। हाँ। देख, बढ़िया निकल रहा पानी आने तो। हाँ, बड़ा भैया। काला पत्थर को पानी। बढ़िया पानी हिट रहा। अरुण मोटा, यहाँ। तो मैंने सुनी तूने होल लगा लियो। अच्छा, होल? होल लगा लियो हमने तीन भाई ने। मैंने सुनी पानी अच्छो हिटियो है। अरे, पानी तो एक नंबर निकलियो, अच्छो पानी निकलियो है अपने। अच्छा, पानी खूब हिटियो, तो थारा होल में से नीचे नीचे पानी दूसरा का में जातो है। तो बाजी, यो पानी दूसरा का होल में जाए, तब कई करूँ मैं? असो कर, एक तगारी में गिट्टी, रेत, सीमेंट, वो घोल के उनमें कूड़ दे, तो दूसरा का में नहीं जावेगो होल में पानी। अच्छा, असो करनो है। झट जाऊं मैं, करूं मैं घर जाके, है ने? इने होल लगायो तो, तो म्हारा होल की झीर काट दी इने, अब पानी फेर के ही बताए। बड़ा भैया, बड़ा भैया, बिचला भैया। अरे हाँ, बोल नी तो, घबरा क्यों रियो? अरे बड़ा भैया, अपनो होल है नी, होल, मैंने ओके अंदर है नी, एक तगारी में रेत, गिट्टी और सीमेंट को अच्छो घोल बना के डाल दी मैंने ओमें। अरे तारी औलाद की, तूने यो कई कर दियो, अभी तो नयो होल लगवायो तो ओमें तूने माल कूड़ दियो, पर तूने असो करियो क्यों? अरे बड़ा भैया, अपना मेर पड़ोसी है नी, वहाँ मिल गया था मंडी पे। तो उन्ने म्हारे से अस की कि थारा होल को पानी नी, दूसरा का होल में जा रियो। तो उन्ने अस कह दी, तू ओमें गिट्टी को माल कूड़ दीजे। तो मैंने रेत, गिट्टी, सीमेंट को माल घुला के कूड़ दियो ओमें। तो अबे अपना होल को पानी कहीं भी नी जाएगो। अरे थारी अरविंद, यो अपना कसो बाजी तो अपने बर्बाद करना पे तुलियो। अभी अपन ने 1 लाख को बोर लगवायो, तू इने पूर दियो, ड्रम जूता की। तो बड़ा भैया, तो बड़ा भैया। होल की।